Mator ka Allah Ta'ala, abdhina Pangèran èpamatè sahid sareng Ajunan. Mator sanèka. Enjâ', bân ta' matè sahid, bân ghun terro alem, malaèkat koca', ghâwât bân perrang. Malaèkat koca' èbângal bân dâlem perrang. Ta' karna Engko' bân. Iyâ, ghânèka nyaman matè sahid, nilai ya sombong. Masuk nilai ya, bânnè karna Allah Ta'ala, malaèkat. Èjhâjhuluki orèng sè bângal, orèng sè tatak dâlem perrang. Dhika kèngèng bebbhuwân Allah Ta'ala. Sanèka kèya èkaca'aghi orèng sè alim kètab, orèng haji, tokang maca Qur'an. Bâdâ masih maksud. Ta' karna Pangèran. Malè ya lembut, pènter rowa, malè lem sanèka. Lagâ' malagâ' ngono. Kan sanèka. Coma rèya macem jârèya. Bâdâ sè madhengngaghi tapa, atarakat ngono. Tapè atèna rèya. Orèngnga pocet, koros. Marè ètemmo tokang tangis, coba. Tokang ahli tapa. Rèya ini. Di area-area macam-macam. Pas itu nunggu tegak dimulai, itu boleh lakukan panggilan. Nah, sini kita. Yang tak kelak peran, nah. Betul, berubah peran. Ini saya saat bertahun-tahun. Saya sudah enak. Tak ada pun dia. Udah pada wali kiai banyak noleh, marè ètemmo jatuh tukang wirid. Terjadi ini. Mereka lah kaperan marè odi' sih. وأما العجب والكبر والفخر فهو داء عضال. Ana mon tèdhing ojub bân takabbur bân ghâ-anggâ'ân, nèka panyakèt sè mara tambâ. Ojub, takabbur, ghâ-anggâ'ân sè mara tambâ. Dhâ' remma? وهو نظر العبد لعبد بنفسه استعظام. Abâ' rasa ghâghâ. Marasa ghâghâ, bulâ bânnya' rèng ngonjhâng, songko. Bulâ kerap pidato. Kadhâng bân orèng bhuto la aromasa ghâghâ kadhibi'. Dhunnyana bulâ ghâmpang la aromasa ghâghâ, saka' mon sengka. Parasaan karo saghâghâ kadhibi'. Andi' kocok. Sanèka pole kèya arasa ghâghâ, polana katoronan kiyaè, andi' pangkat, nya' dhunnya, pènter kètab, bisa panyakèt sini. Toronan bangsawan, aromasa ghâghâ kadhibi'. Sètan asalla kan orèng, sètan, ya, iblis ni awal. Tapi aromasa lebbi bagus bân Nabi Adam, calaka' gitu. أنا خلقتني من نار وخلقته من طين. Engko' lebbi bagus bân Nabi Adam, bân iblis. Bân dhâddhi iblis cellon, engko' lebbi akon. Arep mennang awalnya. Padahal iblis nèka ta' pernah kalèro ka Allah Ta'ala, abiddhâ 70.000 taon. Kalèro sakalèyan ka Allah Ta'ala, èusir, pesan. Berarti iblis. Mas, manossa jhâ' sampè' ngajhi nèka. Ya, sampè' andi' parasaan lebbi bagus bân orèng, calaka', maksudnya. Kan ajân pon ongghuwân, napa ta' ongghuwân? Ya, mosok pon abâ' ibadah ta' bu-ambu, siang bân malem. Apa rong bân rèng sèdhu putus, aromasa ghâghâ sampèyan, aromasa lebbi bagus. Ini takabburnya. Calaka' mon sanèka. Jadi kesimpulan, odi' nèng alam dhunnya orèng nèka mon ta' atobât, dâ. Pagghun panyakèt atè nembung, kan, mon ta' atobât, dâ. Aromasa ghâghâ kadhibi'. Sè ètemmo bagus jhubâ'ân manossa nèka è napas terakhir. Ètemmo bagus jhubâ'ân, mangkèn jhâ' dhâ' ngako bagus. Kita final lagi, ya. È napas terakhir, katantowan pemiliknya, calaka' bân teman-teman. Mangkèn jhâ' dhâ' ngako bagus. Jhâ' takabbur. Bâdâ mahoy, alako kènè' kalakowan sè bhendher, kan sè jhâ' lako bhendher, kok.